Isaac kammalte, la kammalte tungtawn in ah Topa in i vekpi-in thupha hong pia hen la, hong hopih tek ta hen aw. Halleluiah. A hun a hun in ah khangnote in Pasian itin, Pasian phatnate, lathakte hong sa zel uh a, Topa hong hehpihna tawh a hun a hun in ah eite in ah thupha sang hi hang. Topa in mailam ah hong zatsak in ah thupha hong piaksak semsem lai ta hen. Tua hi leh tuni den, Isaac kammalte, la Sunday school te a te zong nasia mahmah mah tawh, phone bekbek en ken ci in ah, tua bel kician peuhmah mah tawh. In ah tua hi in ah nakpi takin ah lungdam kei ing ei. In ah i pawlpi Viber group sungah i muh mah bangin ah, den ciangin ah i hun mante hih lai-ah, vai tuam, department in ah meeting khawng bang khawng i neih loh bel zong nei ning in ah, i man ciangin ah hih panin ah kuamah kikhen lo in ah, zan ah lungdam kohna, innthak lungdam kohna mun ah, Michael te in ah i vek mah in ah kuamah lambaing lo in ah i va pai tek nadingin Topa min tawh khatvei kizasak kik nuam lai hang ei. Hun nuamte zang khawm in ah thupha va sang khawm ding hi hang, an kuang va um khawm ding hi hang ci in ah hong pulak kik nuam ing ei. Topa in tua dingin ah thupha hong pia ta hen aw. Halleluiah. Na cim nai na uh a leh bang ci. Tuni pen ka lungsim ah bang gen ding a cihte ka lungngaih ciang a, in den a i worship piak sung panin ah Pasian in ah hong hehpihna tawh eite bangzah takin ah thupha hong pia cihte ka lungsim ah hong suak lua mahmah in ah, ka gen nop pen khat zong om napi in, a ya tuni ah ka ngah thak thu in ah, ciampel ngei lo Pasian cih pen tuni ka nuntakna sungah ci ni in ah, i worship piak sung in ah ka lungsim ah hong suak ahih manin ah tua hong gen nuam ing. In ah i Lai Siangtho sim nading pen Isaiah a lian 51 maw? A kimu thei na le guai. Mu thei na. Mu thei maw? Topa in hotkhiat ding a ut. Sim ni ei leh khat nih thum. Topa in hotkhiat ding a ut. Topa a zongte aw, ngai un. Note hong ki-eukhiatna suangpi, note hong kitawhkhiatna khuk en un. Na pa uh Abraham le note pianna Sarah ngaihsun dih un. Bang hang hiam na cih uh leh, khat bek ahih laitakin amah ka samkhia a, amah thupha pia-in tampi ka phasak hi. Sim lai ni, khatna pan. Topa in hotkhiat ding a ut. Topa a zongte aw, ngai un. Note hong ki-eukhiatna suangpi, note hong kitawhkhiatna khuk en un. Na pa uh Abraham le note pianna Sarah ngaihsun dih un. Bang hang hiam cih leh, khat bek ahih laitakin amah ka samkhia a, amah thupha pia-in tampi ka phasak hi. Khutbetna tawh Pasian kammal kipsak ziahziah ni ei. Halleluiah. Ciampel ngei lo Pasian cih pen tuni in ah i vekpi a Pasian thupha i sankhop nadingin ah hong gen nuam ing. Ei leitung mite pen zong geelna khat, ngaihsutna khat nei thei tek hi hang. Utna khat zong nei thei tek, painopna khat zong nei thei tek, sepnop zong, bawlnop tek zong kinei thei, kinei tek. Tua khit teh ei le ei kia in zong kihi thei khin khol lo ahih ciang a, lawm le gual zong kisamte hi hang. Tua hi in ah tua i lawm le gual i kisapna sungah zong i nu mah zong kisam, i pa mah lo in zong i thei lo. Tua khit teh i it ding le hong panpih dingin zong, a hun a hun in zong lawm le gual zong a kisamte hi hang. Pawlkhatte in ah, leitung vai in ah lawm le gual hong zong uh a, khat veivei a zongkhial vanglakte in zukha mankham khawng hong zong khial kha uh. Biakinn khawng a kin lote khawng hong zong khial kha uh. Lai Siangtho Pasian kammal tungah a ding lote khawng hong zong khial kha uh. Ahih manin ah nuntakna sungah ngah ding zah, san ding, tan ding zah in ah lungnopna zong kitaan. Tua khit teh suahtakna zong kitaan. Tua banga lungnopna, suahtaknate i taan takteh i sepna khat peuhpeuh zong kidaubai thei khol lo. Ahih cianga lawm hoih zong i teelkhak ciangin ah, teelkha ciang beka, a sorry ciang bek hi lo in ah, siatna lampi zong hong tun theihna na hi mawk hi. Tua i lawmte in zong, a tungin i kimuh cilin zong nuam hong sa pah napi in ei zong nuamsa hi napi sam hangin ah, ahi a kikhawl toto, kikhawl toto leng bang hun hiam khat takteh i mi ngina le i pianzia kitel ih mah in ah, tua laisantak mun ah pawlkhatte kitelkhial ahih mah in ah, i ciampelna, i itna, i kingaihna, i thugen i lagen khopnate, i nekkhop i dawnkhopnate, lamkhat pan ci leng i lungdamna omte zong i kuppihna, i khasiatna omte zong i kuppihna hi napi in, ahih hang hun khatteh hong ciampel thei mawk hi. Ahi hangin tuninah i Topa ahih leh hong ciampel ngei lo Topa a neite ahi hang. Halleluiah. Bang dinmun, bang dinmun a om ta leng hong ciampel ngei lo Topa hi ngiat hi. Halleluiah. Eite dawimangpa khut sungah mawhnei mangthang dinginah, Pasian langkhatah Satan tawh kipawlin i lamtawmna hell bek maingatin i paipai laitakin, a ciampel ngei lo i Pasian in Eden huan sungah Adam le Eva i singgah nekkhelhna, khemna, a thuakna uh a palkhelhna tungtawninah, eite pen dawimangpa khut sungah Johan a lian giatna sungah i muh mah banginah, note pa in dawimangpa, na pa un mikhempa, Satan suan, mualtan suan a gilote hi uh teh hong ci ngiatinah, dawimangpa khut sungah hong koihte hi hang. Ahi hangin Pasian in eite hong it lua mahmah ahih manin, a ciampel ngei lo pa inah, ama angsung i tun teitei theih nadingin a tapa khat neihsun singlamteh tungah eite a nuntakna a bei dongin hong pia bek tham loinah, sihna in len zo loin thawhkikna tawh gualzawhna hong ngahsak a, a thuciamna pel ngei lo Pasian in eite a itna angvanna sungah eite hong samkik hi. Tua Topa khatvei khutbetna piakhawm ziahziah ding hi hang, ute naute. Halleluiah. Tuninah kuamah in hong sam kha kei ta kei le zong, singlamteh tung pana hong sampa a ciampel ngei lo pa eite a ding kicing ta hi. Halleluiah. Khatveivei i nuntakna sungah mi tawh kiteh kahkah kha ahih maninah, eite zong mi dinmun tanpha kisa lo, mi neihzah zong nei kisa lo, mi theihzah zong thei kisa lo, mi sak theih, mi gen theih banga zong gen thei kisa lo, sa thei kisa lo i cianga, i nuntakna pen ei le in kuamah bawl lohpinah, ei le in kilungneusak theite ahi a. Ahi hang tunin tua dingin Topa in eite hong phal keuhkeuh lo hi ei. Ka itte aw hong ci ngiat Topa hi. Halleluiah. Ka it ka tanute aw, ka tapate aw hong ci ngiat hi. Eite phatnate, eite biakpiaknate hong sang nuam a lungkim ngiat Topa hi. Halleluiah. Nungah Siamah Niang Sumi, sanggampa Sia Kap Pui laphuahna sungah bang na gen hiam cih leh, eite phatna lelte Topa in hong sang a, eite biakna lelte Topa, eite biakna lelte tawh Topa lungkim hi, ci-a la hong sak, hong phuak khin ngiat ahi ve. Tua pen mi khempeuh i lungsim zong sukim ahih maninah, eite i cih takteh, eite pen mawhnei mite. Ahi hangin Jesu ka hih hangin midik misiangtho a tangte, tua midik misiangtho ah i ngah i tan khitna hamphatna hanginah, i Pasian i biak takteh i Topa in eite phatnate Jesu hangin hong sang hi. Halleluiah. Eite i kikona phatnate hong sangin, i biakpiaknate hong sang Topa hi, hong lungkim ngiat Topa hi. Tua pen ei hoihna, ei phatna hang hi loinah, a ciampel ngei lo i Topa hoihna hang ahi hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tuninah hih ciampel ngei lo thu ka lungsim sungah hong suah cianginah, keima i dinmun zong kitel lua ka hih cianga, kaw, bangmah het lo dinmun hi napi, Topa a ciampel ngei lo Pasian kei hong it khak takteh, van le leipi a bawlpa le a nungta Pasian kammal, thute a za thei, thute a gen thei, dena late i sak mah banga Pasian tungah suak taktak a, khitui naptui kai-a tolh ziahziah Topa i phat theihna, i biak theihna i cihte pen a ciampel ngei lo a nuntakna hong pia Topa hang na hi zenah maw cihna angtang mahmah ka hi ve. Halleluiah. Tuninah i vekpi inah tua dinginah Topa nong hopih tek ta hen. Eite zong khat ciat inah i hih theihnate ngaihsunsun kei ni. A ciampel ngei lo pa in a sisan hong bua khin ta hi. Singlamteh tungah a man a sep ding khempeuh sem khin ta hi. Halleluiah. Eite i dam nadingin a pumtung liamma tawh kidimin munawnna nei lo zah donginah kikai kekin a nuntakna a bei donginah eite hong itna hong lakkhia khin zo ta ahih maninah tuninah a ciampel ngei lo pa pen eite ading muanhuai hi cih pen tuninah hong gen nuam ka hi hi. Topa na minthanna ngah ta hen. Hih lai-ah Zion hehnepna thuphate cihna hih kamsangpa in hong gelhnate sungah Topa hot ding a ut cihte hiah Guat khat lian i gen tak cianga Topa hot ding a ut cihte, Topa hot kul kei e, kei in zong senpi thei le ling e, a cici pawlkhat zong om hi cih pen kimu thei a pai ve. Pasian a don lo, amah le amah a hi a kisa a paipai thei pawlkhat zong om cihna mu pah lian hi ang. Hotkhiat ding a ut. Simsuak leng. Topa a zongte aw, ngai un. Note hong ki-eukhiatna suangpi, note hong kitawhkhiatna khuk enkik dih un. Na pa uh Abraham in note pianna, na pa uh Abraham le note pianna Sarah ngaihsun dih un. Bang hang hiam na cih uh leh amaute khat bek ahih laitakin amah ka sam a ci ahi ve. Bangzah a phak laitak a hia le guai? Khat bek a phak laitak. Khat bek a phak laitaka Pasian na na sam. Hi khit teh bang na gen hiam cih leh amah thupha pia in ci. Amah khat bek ahih laitaka samkhia. Mihing mitmuhna paninah dena i gen mah bang a hihnate khawng zong hong kitel takte hong kimuh takte zong kei a bang ci kai tam maw ci kha ding ahi ve. A hiang amah khat bek ahih laitaka samkhia. Hih Abraham tangthute i sim tak cianga Pasian in Abraham thupha a piak dinginah puanbuk sungah Sarah in um zo loin phun hi ci ahi ve. Puanbuk sungah om, pusuak ngam lo. Amah khat bek a phak laitakin ka sam a, amah thupha pia in, thupha a piakte bang ci, tampi phasak hi. Halleluiah. Tuni na ute naute, eite zong, eite khat ciat zong Pasian in ama phatna late zong hong sam kha ding hi. Khat peuh hi teci panna namtui tungtawn zong hong sam kha ding hi. Zingsang khat na thawh teh Topa tawh lungdam na koh teh husanna khat zang na zat kik theihna khua na phawk kik takte zong ama hong hehpihna hih zah dongah kei ngah maw cia sapna zong ngah kha thei ding hi teh. Ahih man tuni na ute naute Pasian ih sapna a ngahte pen ahih leh a ciampel ngei lo Topa nah a man takte a thumanna inah bang na piangsak hiam cih leh tampi na phasak hi ei. Halleluiah. Tua ahih maninah tuninah eite pen Pasian hong sap takte hong sap teh a hong sam ding ciang bek hi lonah thupha tampi a sang dinga hong sapte hi a. Singlamteh tunga sapna i ngahkhak tak cianginah tua sapna i ngah lian takteh Jesu Khazih hong hehpihna upna tawh hehpihna hangin upna tawh tua gupkhiatna thupha i san lian tak cianginah tua suahtakna bek hi zenzen loinah tua Topa Jesu ih hong sepsaksa damnate mawhmainate cihtheihna nopsaknate lungnopna khamuannate zong a kimtakin a kisel Jesu Khazih sunga om thuphate i vekpi a tangtawn a tangte hi ta hi ang. Halleluiah. Ahih maninah tuni na hi lai-ah amah khat bek ahih laitakinah amah ka sam a amah thupha tampi pia inah tampi ka phasak hi. Amah thupha pia in tampi ka phasak hi a cih mah banginah tuninah Pasian kamciamna i ngah nakah i muan nak leh eite pen Topa itna sungah khatna, lungsim suahtakna pan hong kipankhia dinga, Pasian ahihnate hong musak dinga, eite bangmah hih lohnate hong kitelsak dinga, kiniamkhiatna lianpi tawh tua Topa i va belh thei takteh thupha tampi hong luang thei ding na hi hi. Ci pen tuninah a thakinah hong pulak nuam ing. Topa minthanna tangta hen. Denai gen mah banginah i lawm muan pen ten zong a ciam hong pel thei kha in te maw? I nu in zong hong pel thei in te, i pa in zong hong pel thei kha mah in te. Ahi zong a ciam pel ngei lo taktak pen i Topa Jesu bek mah hi. Ka khua uhah ka inn lak panote khat un a tangval lai-ah lawm ngaih khat nei inah, Ninglun cih khat, Ninglun, Niangtawi nui lo maw? Ko khua Ninglun ni inah, tua pen lam va siau dan ahi ve. Lam va siau la, inah, nitaka lam va siau, khuanawl a lam va siau ci. Lam a va siausiau leh, thu khawng va kikum inah lam a siausiau leh, khua hong zing tai cianga a gamla lolo khata pai hi napi in, a lam siau kawmkawm khata a nai khat pana, i khualam hileh gamui cih khat, gam sunga a kute khat hong ven maw? Tua pen a lawmta lam a siausiau laitaka a gei nai khat pana gamui khuliang salianga hong awng ci ahi ve. Wow, wow cia hong awng lian ci. Tua banga hong ot leh, a tua a lawm kingaite pen a khut kilena pai lianlian hi napi in, a lawmpa inah, Ninglun zing nitakte kimu kik ni a cin a khut khai in taisan vingveng ci. Tua hi cianga hong ngai mahmah ing, hong it mahmah ing, a cite zong pen khut kikha a kitaisan thei hi veve maw, ka ve maw? Ciampel nai ci zong a tuamtuam om ahi ve. Lawm kingaihna sungah zong tua bangmah. Sumzon paizonna lamah zong tua bangmah. Lawm le gual thu ah zong tua bangmah. Tua hi cianga leitungah i ciampel lo taktakah hong en taktak ding, hong sem taktak ding cih pen hamsa mahmah hi cih pen mu thei hi ve. Tua hi manin tuni ute naute, hih Lai Siangtho takah a ciampel ngei lo Pasian pen nang tawh hong omkhawm Topa hi. A ciampel ngei lo Pasian pen na nat laitak pen nangawn a, na siate na upate hong phawk lo laitakah hong phawk pen amah hi pah lian hi. A ciampel ngei lo pa pen na leibat na thangbat bangzah takin lian, amah hong lohsak dingah a baihsa om Topa hi. A ciampel ngei lo Topa pen na mailam ding bangci kalsuan ding ka hiam cia thu zong ngen thei nawn lo a, khitui bek Topa kiangah, khitui bek taka na om laitaka na lampi ding pen gelsa diudeu a a koih Topa, a ciampel ngei lo taktak pen amah bek om hi zen hi. Halleluiah. Khat veivei leitung mite in tua tel lo ahih maninah haksatna buaina khat peuhpeuh hong tun takteh i nuntakna sungah a lamtawp ding kisa kha ahih manin, kikha kun pah, kithanem pah ahih maninah, tua in bang hong piangsak hiam cileh Lai Siangtho tawh hong kigamlasak zaw. Thu hong ngensak zo nawn lo, ka thu ka ngen ngen hangin piang kei a. Biakna ka bia hi hang zong piang kei e. Ka lamlam hang zong mite in thupha sang in teci pangpang ken la pang thei mahmah lo. Ahi ve. Ahi zongin i Topa tungah i kingaknak le a ciampel ngei lo pan a kammal bangin na hong sem ding hi. Hih a bia hang pen amah bek ahi laitakinah en lehang lungkia thuai mahmah ding hi. Ahi hang a thupi penpen a ama tel pen bang hiam cileh a sampa nak tel lua hi. Tua maninah sawltak Paul in zong na nak tel lua mahmah inah Hebru sungah maw, upna a piangsakpa, upna a kicingsakpa Jesu teltaka i et ding ahi hi cinah hong gelhkhia ngiat hi. Tua hi maninah aman ken ka uppa ka thei hi maw? I la phuah, i la ZBC la sungah zong ka uppa ka thei hi, bangziat leh amah muanuai hi. Tua khiteh bangci e, ken ka thei zo kei hi. Ka piaksate khempeuh zong tua ni dong bangci e, ken ka thei zo hi. Ken ka thei zo hi mata, ken ka thei zo kei hi, kei hi. Ken ka thei zo hi. Tel lua cia, ken ka thei zo hi. Ka piaksa khempeuh zong tua ni dong kem suak zo ding hi. Tel cih taka tel ahi te mataw. Tua pen sawltak Paul uh in zong tua pen hong tel mahmah. I sawltak Paul uh zong mi phengphi khat mah hi ven maw, pianthak mah a. A iang a tel vang lakteh tua bangah lai hong gelhkhia hi ve. Tua hi man tu, ute naute, tuninah a ciampel ngei lo pa tuninah ei tawh hong omkhawm Topa hi. Halleluiah. Daniel en dih ni. Daniel pen Pasian a tel pa hi. A gam sungah, Darius sungah, ukna sungah mibil a zonte lakah amah kihel kha hi. Tuate lakah thukhun tampi tak om a, kumpipa tung lo ngal mundangah thu a ngen a om leh humpinelkai khumna sungah kikhia ding cih pen kumpite ii thukhun hi. Ahi zonginah aman Pasian tel ahih maninah, Pasian kamciamna pen um ahih maninah, Topa kiang mahah thu na ngen a, nikhatin bangzah vei ngen cia le guaite, thumvei ngen. Koi lam nga? Jerusalem khuapi lam nga in nikhatin thumvei ta thu ngen. Ei bel nikhata thumvei ta bel thu ngen dekdek zel hang mataw. Nikhatin thumvei ngen sang, nikhatin an thumvei ne zaw hang mataw. Nikhatin thu thumvei ngen sang, nikhatin coffee thumvei khong dawn. Tua khong talent zaw pian ve hangin maw. I lawmpa pen bel ai le Jerusalem lam nga a nikhata thumvei ta thu ngen. Kumpipa thuciamna om ahi, thuciam, thukhunte kip ahih maninah a thukhun bangin hong pai a, amah pen hong kiman a, theihsa mah banginah humpinelkai khumna sungah kikhia hi. Ahi zonginah humpinelkai khumna khuk sungah a kikhiat takteh mi tampi takte nah humpi nuaizan dingin, a mangthang ding ci dingin a nuntakna a bei dinga upsa, muhsa zah donginah kingaihsun hi. Tua pen amah zong bangmah lo suak ding cih pen kumpite ii deihna zong hi pah lel hi. Ahi zenzen hanginah nisima thumvei ta thu a ngen a, Pasian a zong pa pen a kamciam a pel ngei lo Topa inah, Emmanuel Topa inah a tuntunna munah na na kem ahih manin humpite tawh lawmta bangin kikhawl cimawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, hih Daniel ii nuntakna sungah zong Pasian kamciamna tangtunga humpite kamvang pan, humpite ii bawlsiat nading paninah haksatna guampi sung paninah Topa hotkhiatna na na ngah ngiat hi. Tua pen ama ii hoihna phatna hang hi loinah a kamciampa, amah a muangte a nusia lo ding pa tuninah tua Topa inah a kep maninah a nuntakna bangmah ci lo hi cih pen Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Tua ahih manin ute naute, tuninah Pasian kamciamna eite nah i muan nak leh Topa in i tungah ama kamciam banginah na hong sem takpi dinga, ama kamciam banginah muangin i san nak leh ama kamciam ah a hun a cin ciangin hong piang pelmawh ding hi ta hi. Halleluiah. Topa in dam hen hong cih leh eite pen a dam hi pahte hi hang. Tua pen i pawlpi thukhun hi loinah Pasian ii kamciamte hi hang. Eite pen upna tawh nungta ding, kalsuan ding, muhna tawh i kalsuan ding peuhmah pen hong phal lo Topa hi ngiat hi. A hang bel ama tung bekbek ah i kingak ding Topa in hong deih ngiat hi. Halleluiah. Khat veivei ei leitung mite pen hi kihi pampam kha inah i muhdan zui aw khawnga zong pai kha pah pai ve. Dena ka gen mah banginah vai khat peuh hong senpi tak loh tak cianginah Pasian in bang gel ai tam maw cih khat, themno cih khat pa Topa tawh hun i lakkhop ding cih sanga koi lam pai leng cih khat om kha pahpah e. A iang tua ding pen Topa in eite hong deih lo hi. Aman eite a ding bang lampi gel hiam cih pen ama hun a ngak dinginah eite pen Topa in hong sapte hi hang cih pen tuninah a thakinah hong pulak nuam ing. Topa in minthanna tang ta hen. I innkuan sungah hi taleh, i sangkahnate ah hi taleh, a hun pawlkhat i ngak hun om kha thei ding hi. Ahi hang a hun pawlkhat i ngak hun pen a hun mawk bei hi lo hi. A kamciam pel ngei lo Pasian ii hun a ngakte hi hang. Khat veivei i nuntakna sungah haksatna buainate hong om thei, i lamet zah a hong senpi vat lo thei, buaina zong hong om vatvat thei. Ahi hanginah tua khempeuhte pen a hun a mawk bei tawh kibang sa inah, ei na na taikhia pahpah hiang, Pasian tawh na kigamlak kha pahpah hiang. Ahi hang tua na na hi het lo inah, Topa na na ngak ciuteuh in hi peuh leng, thu na ngen in hi leng, Pasian kammal tungah na na kinga peuh leng, Topa na a hoih penpen, a hoih penpen mah hong gelto zel na na hi hi. Tua banga na a sempa pen a kamciam pel ngei lo Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tu-in bang ngimna nei na hiam? Tawmkhat gento lai ni. Bang ngimna na nei a? Bang vision-te nong nei a? Pasian ading inah bangci bangin kipiakkhiat nopnate nong nei a? Ahih kei leh pawlpi adingin bang kipiakkhiat nopnate nong nei a? Ahih kei leh na mailam nuntakna ading inah, na innkuan ading inah bang ngimna, bang gelnate na nei a? Tua i ngimna, i gelnate khempeuh pen ei ngimna, gelna ciangtawi lo inah, a kamciam pel ngei lo Pasian kammal tawh i tonkhop ding hong thupi mahmah ding hi a ci nuam ka hi ve. Halleluiah. Late 37-na sungah, Topa tungah na vaite ngap in, bang ci leh, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Tang 4-na sungah, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Hih kammalte pen a mawkmawk a cih ding inah hong piangkhia hi lo inah, haksatna tampitak a thuakte kammal pana hong piangkhia na na hi zel hi. Tua ahih manin tuni-in ute naute, hih Pasian kammalte om mah bang inah, i vaite zong bangzah in vai lian cih pen ei i puak ding takte hamsa. Ahi hang, Topa kamciamna muang peuh lehang, i labu sungte ah zong Topa thuciamna pha kiptakin muang ning cih khat om ahi ve. Tua ahih ciangin tua Pasian kamciamnate pen muang, kiptaka i muan nak leh, hoih lo taka i muan nak leh, i nuntakna sungah Pasian khutmate pen a mu toto lai dingte hi hang cih pen tuni-in a thakin ah hong pulak nuam ing. A thupi penpen in a piangna bangbang a piang zongin ah, i lungdamna Jesu Khazih i sanna lungdamna pen, tua pen i daihsak loh ding pen thupi. Tua ahih ciangin ah i simna sungah, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi, maw. Pasian sungah i lungkim nading pen, tua pen Topa in ah eite tawh hong kalh den thu ahi hi. Tua lungdamna pen na dang tawh i khek ding hong phal ngei lo Topa ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua a ciam pel ngei lo Topa i muan nak leh, i nuntakna sungah bang vai nei-in, bang masuan na nei a, piang thei ding maw na i ci phial zongin, piang thei kei ding maw i ci phial zongin ah, tua pen ei ngaihsutna bek hi a, ahi zongin ah a kamciam pel ngei lo Topa in ah na hong sep ciangin ei ngaihsutna sangin a hoihzaw mah hong piang zel hi cih pen tuni-in ah Topa min tawh hong pulak nuam ing ei. Topa thakin thupha hong pia ta hen. I mailam ah zong ei i ngaihsutna bangin zong na khat peuhpeuh zong hong piang lo thei mai. I ngaihsut danin ah, ahi a, a kamciam i muan nak leh a kamciam banga hong tangtungsak Topa hi. Eite in ah thungetna tawh Pasian ngakin ah, daitakin ah Topa zia ngakin ah i om ding bek, ei tavuan bek hi a, ahi a, a kamciamna a pelh ngei lo Topa in ah a hun a cin ciangin ah na hong semto zelzel hi mawk hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Topa hong hehpihna tawh, tu kum bang ci leng, kum lang Topa in ah tu-in ah June kha sung a lut ta ahih ciangin ah kum lang a paito ta hi hang. A kamciamna tampi tak i pawlpi sungah mu ta hi hang, ute naute. I sangkahna masuan pan mu hang, i sep i bawlna masuan pan mu hang, i innkuan bangkua tek tung pan mu hang. Zing khat khang i lawh kik theihna bek zong Topa i hong hehpihna tampi hi, mu hi hang. Tua mah bangin ah langkhat lam pan en ni ci leng, hih ci zaw deuh leh, ahih kei leh hih pen senpi kei deuh a, i cih zong om kha thei mah inteh. Ahi ta zongin ah tuni-in ah i masuante khempeuh ahih leh, ei mihingte in bangmah i muhkholh theih bangmah om kei. Ahi ta zongin a kamciam a pel ngei lo Topa tuni-in ah muang khawmin ah Topa mah tungah kinga khawm leng, Topa in a nasepnate hong mutosak ding hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing ei. Topa thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu pan kipanin ah eite pen mite i thugente tungah ahi zongin ah, leitung thugingte tungah ahi zongin ah, kinganga nawn loin ah Pasian kamciamna tungah a kinga ngiat tek dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I dam kei le zong Pasian kammal tungah ding ding. Tunin vai khat peuh a senpi kei le zong Pasian kammal tung mah a ding zaw ding inah, tuninah Topa min tawh kipulak nuam hiang. Topa thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Kumpi David nuntakna i zak zelsa hi. Pasian a itpa hi. A tucin lai bekinah Pasian phatinah a nuntakna pen phatna tawh a kidimpa hi. Ahi zong kidim napi-in a tawntungin nuamsa maw? Nuamsa tuan lo hi. Buaina zong na na tuak zel mah hi. Gamsate khawng i tawh sung pana zong launa zong na na tuak hi. Kidona, kilangneihna cihte zong na na tuak hi. Kumpite i haksatna, Saul kumpi i delhnate na na tuak hi. Haksatna na na tuak hi. A zong Pasian inah a hun a cin ciangin amah pen Topa mah inah na na kemto inah haksatna a tuak khit takte a dinmun khatta na na khangtosak zelzel hi. Halleluiah. Khat veivei ute naute i nuntakna sungah haksatna ong om thei mai. Ahi hang, tua ong omnate pen tua munah eite a khawlcip ding hi zenzen lo ia. Pasian tate haksatna khatpeuh ong om leh a sangzaw ah Pasian eite ong lamto nuam na na hi kik zaw hi ei. Halleluiah. Tua mah haksatna i cihte pen Sia Kam Hau in a gen theih zel. Haksatna na nei uh le kei ong pia un, ci ei amah bangin. Buaina na nei uh le kei ong pia un a ci ngiat hi inah Sia Hau banginah. Tua ciangah haksatna i tuakte, i tuaknate inah tua i ong khaktan si lo inah Pasian kamciamna inah muan tiuteu cianginah tua inah tua haksatna inah kalpi khatta, sen khatta i ci diam maw? Thupha khat nungah khat ong sim totosak na na hi ei. Nasia taka haksatna mah a thuak na hih leh na thupha pen lian mahmah ding ong suak ve maw? Haksatna thuak i ngei nuam kei ei cia i nuinui zawh le zong tua zong Topan zo ding. Haksatna thuak i ngei cia khitui luanga na kah kei a leitang na kiden kei na le zong na thupha lian semsem ding hi le lai ve. Mite in zong ong simmawh ding, mite in zong ong thusim lo ding. A le zong nikhat ni cianga ong simmawh ong thusim lo tengin zong khutbetna ong pia kik zel ding zel ahi ve. Leitung pen tua dan ahi. Tua sungah bia a thupi penpen Pasian kamciamna i na muan ding tua pen thupi ding hi ahi. Halleluiah. Tuinah i pawlpi sungah zong Topa thupha sang hi ang ei. Pasian ong hehpihna tawh thupha sang toto hi ang ute naute. Hih thupha i sandohnate zong a mawkmawka ong pai lo. A kuamah tekin zong nong gen zong om ding, nong gen lo zong om ding. No mun tekah zong haksatna na na thuak tek hi ute. Na ai-a na na pocin den tek, thu na ngen tek hi ute, na hanciam tek hi ute. Tua tungtawn in Topa i pawlpi sungah thupha khat nungah khat ong sim totosak hi ei. Halleluiah. Tuni-ah lianpite innkuan bang bangza Topan thupha pia, maisa ni nite inn kituah litlit dih hi ve ang. Lamte in sap khangkhang. Amah mah pen khangsuk. Ong khangsuk. Tua hi cianga tua hi lilmawk ahi ve. Pasian maimah na na zongin na na pai litlit peuh lehang, Topa tua bangmah i kei ngei Topa ci i khitui khawng na luangluangsak peuh lehang, Topa kei bangmah i kei ngei cinah i khutte khawng a sang veva piai kei le zong themkhat na let pai sam liang lo inah tomkhat na na vik pian to inah bangmah i kei ngei Topa na na ci lehang, khutlapna cih zong pen gal kidonate sungah zong i zaksa hi ven man tawh. Galte bangmah a lelh uh cianga a ki-apna uh ci hi ve maw? A ki-apna uh, kidona khawng bangkhat uh cianga a khut a lapnak le kap khuan om nawn lo, thah khuan om nawn lo. Bang hang? Kei hong ki-ap ta ing a ci hi ve. Kei sangin nang na lianzaw hi cihna hi ve. Pasian mai-ah zong i khut lapna i cihte zong a kilawmsakna a lam zong bel pawlkhat bel om kha inteh. A taktakah i khut lapna i cih zong pen Topa kei na mai-ah bangmah lo hi maw? ZBC la sungah kei pen tangtel bang lel ka hi cia la a kiphuah mah banga leilakah a vak lel, leithama a vak lel, tangtel bang lel ka hi cia a kiphuah mah banga eite zong Topa mai-ah amah nak lel lo mahmah ei pen bangmah lo i hihnate i kitel luatteh Topa khut bet, khut lapna nang pia ni ngei cia Pasian i phatna i biakna a niam penpen din munah om ing, nang pen ka tungah a lian pen hi teh ci amah i letsakna ahi ve. Tua manin amah na liansak inah nambat khatah na na koih inah thu na ngenin hun na na la-in Topa tawh naikhawm peuh lehang Topa na hunte hong piangkhia tosak lit ding hi ahi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i sangvaite zong i deih bangin ah hong piang kha lo thei ding, lungkia lo ding. I nasepnate zong khat veivei, i nasepna munah zong khat veivei i ngap loh ngeungau ni zong om ding. Hamsa deuh sia i cih hun zong om ding. Lungkia tuan lo ding. Topa na hong sem ding a, a nopzaw a lampi ah eite hong kha toto lai ding hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute, eite in ah eite khat le khat i kipiak theih ding om kei. Ahi hang i Topa in eite hong piak nop pen bang hiam cih leh, a kamciam hong pel ngei lo Topa in ah eite tungah hong gensa thute cikmah in dok kik ngei lo hi. Cikmah in beisak kik ngei lo hi. Cikmah in ah eite tung pan lakhia kik thimthum nawn lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah kamciam a pel ngei lo pen ka innkuan lutang dingin, kamciam a pel ngei lo Topa pen ka nuntakna adingin, halleluiah, ka tate tungah tua kamciam a pel ngei lo pa, i tate zong i deih bah lo om le phial le zong, Topa ap lel ni. Topa a hun a hun in ah hong khel toto lel ding hi ei. Hong picingsak ding hi a hun a hun in ah, halleluiah. Ei hih zawh luat thu zong hi khol lo hi ei. Pasian in ah hong hehpih to ding hi. Ko bang hiah, tu zingsang ka thawh ciang a, nai 5 le lang khawng sat ka thawh ciang a thu ngen in ah lungdam khawng ko in, i pawlpi sung khawng ka lungngaih ciang a, Pasian hong hehpihna thupha khawng sang kisa mahmah e. Topa in hong ompih, i pawlpi sungah zong Topa hehpihna hong pia, i cidam lohna zong hong damsak cih khawng, thupha hong pia cih khawng ka ngaihsut ciang a, Topa hong hehpihna pen ka lungsim ah hong suak peuhmah in, thupha sim toto. Tua khit ciang a, lungdam ko in ah thu ka nget khit ciang a, inn nuai ah tuaksuk in ah naupangte khan tengah va pai in thu va ngen. Siampi khan ah zong pai. Tua khit teh Rebecca te sungsungte na na tho in ah thu va ngen phei. Ka va pai phei le ka lamet het lo. Amau hong thawh tak teh Rebecca e hong kahto in ah, "Happy birthday," hong ci, hong awngto kei ta dihdih e. Hong awngto kei. Hih a nu bek hong khaito pak siawn a na bek. Hih lai san takah hih tawh happy birthday ci a, a nu hi lo. A nu kiang. Tu zingsang bang pen tua in, ko zong lamen lo e. Naupangte zong tua in, ka gen nopna ute naute, i tate zong ei hilh zawh, hih gam khawng a hilh sawm leng zong amau hong hilh leh sawm in mataw. Tua bang na hong nung hilh kik, bangci dia, hong leh hilh sawm zaw in ah, tua bang dan zong hi thei khin tak lo tuan kei in ah, Pasian ap zaw leng cih khat a gen nuam nimnem hi kei veng aw guai. Na telsiam mai uh hiam aw ka gen nop dan maw? Tua ciang a, i tate zong Pasian ap dih a, kamciam a pel ngei lo Topa in lampi thakte hong lak toto ding hi ei. Halleluiah. A hun a hun in Pasian phatnopna lungsim khol a sung pan ei sawl luat zawh khol lo hong piang lel ding hi ei. A hun a hun a, a lawmte tawh kikholhkhop nopna cihte hong piang lel ding hi ei. A hun a hun a, humsel khawng nopsakna, thunget pai nopna cih khawng a hun a hun a hong paito ding. Tua pen a kamciam pel ngei lo Topa i na belh cinten nak leh, Topa in kalkhat khit kalkhat Topa in hong pia toto ding hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah zong hong tam gen zenzen ta ing in ah, hih Lai Siangtho simna pen i vekpi in tuni-in ah hih Lai Siangtho pen zong tamveipi zong nang zong na sim zong hi kha thei in teh, ahi zongin ah tuni-in ka gen nop bulpi pen in, Abraham tungah a kamciam pa pen nang le kei Pasian hi, a ci nuam hi ing ei. Tu laitakin tawm, na nuntakna sungah thupha, na thupha ngah zong tawm kisa kha ding hi teh. Ahi zong Topa cih bang na mang phot lecin, phat ding ci leh na phat phot lecin, thu ngen ding ci leh na ngen phot lecin, Lai Siangtho sim uh lawng tu leh Lai Siangtho na sim phot lecin, amah le thupha tampi ka pia ding hi, ka pungsak ding hi a ci ngiat Topa hi. Thupha a piak teh bang ci, vantung en to in ci, a muh teh bang muh na hiam ci, aksi muh in. Tuipi gei en in, na muh bang om hiam ci, sehnel muh in. Tua na muh zah in ah na suan le na khak tampi ka phasak ding hi a ci Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in a kamciam a pel ngei lo Topa pen tuni-in ah hih mun panin ah Topa, na kamciamna pen midang a ding kei, kei a dingin ah na kamciamna kicing ta ei. Lungdam ing ei, tuni ka thupha san ni hi ei ci-in ah lungdam takin ah inn lam a zuan ding hi ing ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka sepna ka bawlnate zong Topa kamciamna kei a ding kicing ta hi. Dena i gen mah bangin ah i vaite i ap nak leh Topa kamciamna sang ding hi hang. Thupha Topa in eite hong pia ding hi cih pen tuni-in ah a thakin pulak nuam hi hang. Dena i la khat i sa lai ding a, ka um hi a cih pen, Topa in hong sem ding a cih pen sakhawm lai ve nia le guai. Na cim ta uh hia leh? Cim khang maw? Pasian phat phat leng nuam mil kei ta maw taw. Topa in hong sem ding. Khat veivei nuntakna sungah haksatna zong om thei, buaina zong om thei, tuate khempeuh pen a ut le zong om mai ta hen. Ahi zongin ah eite i hih leh Topa kamciamna muang ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. I vak suk i vak tohnate zong Topa in hong kem ding. Topa in na hong sem ding. Topa in hong makaih ding. Topa gualzawhna sang ngiat ding ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam ngiat hi hang. Tua ahih manin ah, aw, i nuntakna sungah bangbang piang hi ta leh, bangbang hong om hi ta leh, Topa in hong sem ta ding hi. Hiah siapa bang ven dena biakinn hong pai tak ciangin ka lungdam peuhmah uh a, ka lei ah a sangah hong kahto lian dingte, a khut let nusia lian in amah hong kahto lian e. Topa nate hong sem toto hi ei. Halleluiah. Topa nasepna lamdangte mu toto lai dingte hi hang ei. Khaih leh Topa min phatna sakhawm dih ni ei leh. Tup hong sem thei, lametna bei hun ciang, i ngaihsutna in a banzo. Tawm i, i eusak lai dia tawm. I khai lai dia leh. Ei thu hi lel vet maw taw. Nuam taka sa leng zo nuam sa lai. Hong sem ding, lametna bei hun ciang, i ngaihsutna in a banzo kei phial zo. Topa in hong sem ding, lampi a om lo ciang, lampi thak Topa in bawl tawm thei hi. Topa in hong sem ding, Topa in hong sem ding, lametna bei hun ciang, i ngaihsutna in a banzo kei phial zo. Topa in hong sem ding, lampi a om lo ciang, lampi thak Topa in bawl tawm thei hi. Ka um hi, Topa in sem thei hi. Tampi sem khin hi, Na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote omsak, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote omsak, om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote omsak, om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote omsak hi. Om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh om hi. Ka um hi. Topa'n sem thei hi. Tampi sem khin hi. Hong sem lai ding hi. Ka um hi. Ka Topa'n sem thei hi. Na lamdang sem thei hi. Kei tung hong sem ka um hi. Ka um hi. Topa'n sem thei hi. Tampi sem khin hi. Hong sem lai ding hi. Ka um hi. Ka Topa'n sem thei hi. Ka lamdang sem thei hi. Kei tung hong sem hi. Tuni-in ka mu hi. Oh, tuni-in ka um hi. Khai le, ute naute, kam khat kam nih tek Topa tawh ki-ap khawm ni. Kamciamna eite hong pia, kamciam a pel ngei lo Topa, eite tawh hong om khawm Topa hi. I haksatna, i buainate, a kamciam pel ngei lo Topa in a hun a cin ciangin a hoihzaw lampi ah eite hong kha tawntung Topa ahihnate khatvei phawk kik dih ni. I nuntakna sungah i tuahkhak thute le i sansa thuphate khatvei lungngai khawm ding a, hih zahtak a Pasian ompihnate i muh khit ciang nungin ah Topa kamciamna muangin kalsuan to lai lehang, bangzah takin ama ompihnate mu to lai ding hiam cihte lungngai khawm lai-in Topa kiang khatvei thu ngenin ki-ap khawm leng in, tu diang lungdamna ko khawm ni, thu ngen khawm ni. Halleluiah. Oh, ka Pasian, a kamciam pel ngei lo Pa, nangma tungah lungdamna ko. Halleluiah, halleluiah. Oh, na nasepna lamdangte kote tungah hong musak a, na ompihna lamdangte kote hong pia tawntung Topa, na min kong liansak uh hi. Note kong ompih ding hi, leitungah vei lo in note kong taisan ngei kei ding hi, ci-in kamciam Topa nangmah na hi. Ka dam loh laitak uh a hong taisan loh Pa hi teh, ka lungkham ka sim tawn uh a hong taisan loh Pa hi teh, mawhna sungah kimin ka om laitak uh a na siangthona sungah kote hong sam Pa hi teh. Halleluiah, halleluiah. Hamsiatna sung pana thupha kote hong samkhia, na kamciam banga kote thupha sang dinga samkhiatna dongte panin Topa na tungah lungdam hong ko hi. Halleluiah, halleluiah. Nangma sungah ka muang uh hi Topa. Nang sungah ka lungkim uh hi Topa. Na min siangtho kong pahtawi uh hi Topa. Halleluiah. Aw Jesu, nangmah hangin lungdam hong ko ing Topa, ka lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Jericho ran na lamah. Halleluiah. Abraham inah amah kia a om laitaka thupha na piak nop banginah, na piak nop maninah, na sapkhiat mah bangin kote zong hamsiatna sung paninah thupha sang dingin, tawntung sihna ding mun panin tawntung nuntakna ka ngah theih nadingunah singlamteh pan ka Topa Jesu sapkhiatah nong koih manin Topa na tungah lungdamna kong puak uh hi. Na kamciam pel ngei lo a tawntung tawntung donginah kote nuntak tawntungna a zang dinginah kote sapkhiatah nong koih man na tungah lungdamna kong puak uh hi. Ka mawhna khempeuh tang dingunah nong kipiakkhiat man na tungah lungdamna kong puak uh hi. Na kamciam banginah Topa nangmanah nong tangtungsak a, Gethsemane huan sung nangawnah zong khua-ul sisan kai-in, hitaleh a Pa kamciamna a tangtun donginah ka Topa Jesu in a nong sepsak manin kote angtangtakin lungdamtakinah nangma hehpihna tokhom mai-ah nang hong phat thei, nang hong bia theite ka hih man na tungah lungdamna kong puak uh hi. Topa na min siangtho kong phat uh hi. Na kamciamnate ka innkuan kimtek tungah hong tungsak ta in, ka bangkua kimtek tungah zong hong tungsak ta in, a neu pen pan a lian pen dongin na thupha lampi-ah, nong kamciamsa lampi-ah kote hong kha ta in, na damna kote hong kha ta in, na gualzawhna kote hong kha ta in, na cihtheihna kote hong kha ta in, na nopsakna kote hong kha ta in, na angvanna sua kote hong kha tawntung ta in Topa. Ka lamet beina uh zong khatveivei hong om thei mah, lametna thak kong pia kote hong kha zel na hih man na tungah lungdamna kong puak uh hi Topa. Ka nuam uh hi. Tuni biakpiakna hi ciang nong kithuahpih man lungdamna kong puak uh hi. Nipi kal khat sung tawntung ka pawlpi bup unah Topa ka sep ka bawlna khempeuh ah sangkahte, nasemte ka vekpi un Topa ka masuan tek uh ah nangmah nong tonpih inla, na kamciamna om mah banginah kote mai-ah a paipa nangmah hong hi tawntung ta in. Mai nipi ciangin zong hih bang mah inah phatna biakpiaknate cidamtaka Topa a luikik thei dingin Topa nangmah thupha hong pia ta in. Nong hehpihna lianin cin lungdamna ko-inah Jesu min tawh na khut ah hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mah ngei. Topa in thupha hong pia hen aw.